گندم گل گندم خدا جان، دختر بال بندم خدا جان. گندم گل گندم خدا جان، دختر بال بندم خدا جان. همو سقیت بلا ده تربه گندم، که بودی آی گل ده تربه گندم. به سر بوم کفترا تو دو نمیدی، به کفتر دو نداده تربه گندم. گندم گل گندم خدا جان، دختر بال بندم خدا جان. گندم گل گندم خدا جان، دختر بال بندم خدا جان. برفتی و خدا یار تو باشه، زبانه به، به گفتار تو باشه. شاغلام! برفتی. شاغلام! بله. ننه میگه وخه بیا که بره. کجا بره؟ کجا؟ کجا بره؟ کجا؟ دیشب دم افطار چی گفتی ننه؟ دیشب دم افطار گفتم، ننه گفت از این بعد وقت بیه که من دم افطار، افطار خور بکنی که روزه تو قضا بشه. گپه که گفتم ایته میشه چیز میزی، که ننه میگم به شو نمی‌بینم. آفرین، راست هم میگی، پاک ایات گرفته بود با اکو گیلا. لوکه. آه، با اکو بیت پاک ایات گرفته بود. آه، بله. بله دیگه، خیره. آه، رمضانی یا رب رمضان. آفرین. ما بچه هستیم 544. آفرین. درسته؟ یکی کشته خود چوب چرا. آه، بله. بله، من چند طور دیشه از بر کردم. به این قله ما نمیشه. نه، نه، بله، قله. پایین‌تر منه. آه، فهمیدی؟ قله ما هم آشنایم، میگم اینا بیامدم، مار مسخره می‌کنم، نمیدم. راست دیگه، خوب گپه. بله. بله، بخیر. بیا. ما بخونی خلاصه. بیا شاغلام، بیا اینجا باش. نه نه، اینجا باش. خوبه، نه نه، خوبه. بله، بله، بله. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. الا خاله تو گم گم می‌کنی، الا خاله تو گم گم می‌کنی، طبقای چینی رو گندم می‌کنی، طبقای چینی رو گندم می‌کنی. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. این سر از کینه رازی نداره، زیر رازی نه خزینه داره، زیر رازی نه خزینه داره. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. من شما بگیم یا ثواب یا جواب. یا ثواب یا جواب. ده سنگ پای من یا کوزیه. یا سنگ پایمن یا کوزیه. بله. بله بله بله، بیا بیا، یا ثواب یا جواب. چپ کنه. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. برار، اگه سگ ستولی داری، داره ببندین که ما نگیره. سرات دیا بی سگ ستول میشه. نه. خیریت باشه، بفرما. ما والا اقل بالای پلی کربال لومبیده ده سرا همه لشونی بزینی جا شما خیلی چیز اشغال دینیه. ما بیامدیم به رمضونی، رمضونی خور بستانی، در ببندیم. به رمضونی؟ بله ها. به روز؟ ما و برار ما و ننی مه. به روز؟ به کی؟ به روز؟ ما طرف شو میترسه. طرف شو میترسه. ننی مه میگم اگه شو برم در ما قلف شنیه ننه. چشم ما نمی‌بینه ننه. چشم ننی مه نمی‌بینه، ننی مه کوشه و کوره. راست میگم. شما ره به امروز هم که کسی ببینه قیافه شما میترسه. به شو کو به جا خو باشه. شما قیافه خود خو به شو میترسه. چره؟ بس چیزا تخته کمه. زنده باشین. سلامت باشیم دیگه، بالاخره همو رمضونی ما بده، با مای بره بخیر. ها. خاطر چند سال به رمضونی به روز نمیایه، دویم با خودی سیاسر نمیایه. الا خاله تو کش کش می‌کنی، طبقای چینی کش مش می‌کنی، طبقای چینی کش مش می‌کنی. بله، بله، یارم، یارم. چپ کن. یار دیونه و ساده بدید و مثل شما به روز روشن نه. زنده با ما و ننی ما و برار مه. تو چی میگی، برو جا، گپ زدن خور می‌فهمی؟ خاله جو به روز کسی به رمضونی نمیایه، با خودی زن کی میاد؟ دو تا تخته کمه وردیشتی بیاد که اینجا. ما دیگه من میترسیم، ننی ما به خاطر گفت یک نمیترسیم. میگم ننه، شکم گم خوش شدم شد. اگه یک سگ گدای برات شما باشه که شما تا ادرستان میجین. برین کاکو جو برات کار خو بریم، اینجا به روز کسی به رمضونی. اناناته. انانات برار من به شما باشه، خیر حاله که بیونه. سلامت باش. تسلا بعد از سال روزانه. بگیری. ایدای از تو، ایدای از من. بسم الله الرحمن الرحیم. دایی ننه تو. ننه ما. بابا بیستی بده. روش کشید. کای هوشیارتر. روی خور کن تو، به نظرم جمعی پیشتر شد. شاغلام. بله. می برو داخل ده یا پیش ننی مه. آه، بده دست رانه بده. ها. ما آدم خوبی بودم، به شما هیچی نگفتم. کاکا جای همه مردم به ما روزه خوبم. بریم برات کار خو بریم، به شو به رمضونی بیایم، با خودی زن نیایم. چرا؟ و بر اولین نفر شما نابغه ر می‌دیدم که خود زن به روز به رمضونی میاد. خب، چی میگی ننه؟ اگر چیز نداشته خو شما پول می‌دادیم به ما. بریم. ما دلسوزی سر کله افرنگ و درنگ تو دیدم. زنده باشی، سلامت باشی. خیلی سلامت باش. اصلا فلسطین زاده. اشکره که دارم بده. دنیا رو بر زوی به پیشرفت و ما مردم افغانستان رو تو سکره برادرو. بیا بیا ننه، بیا بیا. پولا گم نشه ننه. نه نه، گم نمیشه، بریم ننه. بله، بله، بله. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان سی روز مهمان مانه. رمضان سی روز مهمان مانه. رمضان قوت ایمان مانه. رمضان قوت ایمان مانه. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. یا ثواب، یا ثواب، یا. سلام علیکم. سلام علیکم، برار جو. چرا شما نه ماما؟ نه، برار جو. بله. نه، چرا رمضونی آمده شما؟ بله یا. برار جو، عقل کمال به خیر خوشی بخوری. زنده باشین، تشکر. آ، روزه باش، روزه داره، خورده نبه. روزه داره. بله. روزه داره، عقل کمال خورده نبه. میگم، بله. من 22 سال عمر منه. بله یا. تا حال کس ندیدم که به روز به رمضونی بیرو شه. خب. با مثلا که بیرو میشن، تا حال کس ندیدم که خود زن به رمضونی بره. خب، اول که ننی ما شوکوره. به شو اگه ما بریم حتما میفته به جوجا، نه. راست میگم. خب، میفته به جوجا، شما رمضونی مای چه کار؟ به شو خب، به روز تو گوش نمونده. ما کسی بی بکنیم خب. با ما کس ندیدم که درس رو میته، خود که روز پیمان انداخته باشه، اینجا بیا شروع کنه به رمضونی خونده. نام خدا سه نفر هست، خدایی قیافه خوش تو قیافه لوکس داره. شاغلا، ای در قلفه، ننه که در قلفه. خب تو به جلوی ما بدی، به چی میکنه ندیدم دیگه. به نظر من سه تا شما روزکورین. این قلف فکر کنم شما ندیدین. نه خب، ما اول سی می‌کردیم. برار، سرا شما کجایه ما رمضونی بخونیم به شما؟ سرا ما دوره. خیلی مقبول می‌خونیم ما. نه، دل‌جمع باشین، سرا ما دوره. ها؟ سرا ما دوره. ای ما، کجا هستین؟ کی؟ ای بگین که از کجا هستین؟ ما از آسیا بالا، باغ بالا، آسیا پی قلعه مانه. چرا؟ بگیره که سگ نگیره. حالا پول نداره، ما رمضونی. یک رمضونی بخونیم ما، شما یک چیزی میدم، بله. به شما بخونم، میده. رمضان گفتیم تا مونده شده، رمضان گفتیم تا مونده شده، زیر صابات شما بوده شده، زیر صابات شما بوده شده. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. تو بگو یک شعر ننی من بگه. ننه، یک شعر شما بگین. یعنی شما نه؟ بله یا. چی بگم ننه؟ ای سرا از کینه رزینه داره. بیست رزینه داره، زیر رزینه خزینه داره. خدا حافظ، خوبه. بگو بیا پول بده. نه، قلف. بله داره برار، از این بیا دم برو، بخون. جاگه می‌بود می‌دادم. یک ساعت ما با تو دست رو قلف. یا ننه، خیر به جلوی تو نمیای، یک ساعت ما رو استاد کدی. آدمی هم بود. بابا خود تو که می‌دیدی دیگه، تو برار کلون ما مسئله بزنم تا گوشتی که مثل چپلی وری بچسبه. لالا، امال عقل سکی زره تو حالی بیو شو. بریم، بیا ننه، بیا. بله ننه. بریم ننه، بریم. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. بریم در همی سرا. بریم ننه، تیز بیا. بریم در همی سرا. ننه، بیا ننه. خب ننه، بغضا که ما پامو به دردم. بله، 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 بله. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. ای سرا از کی نرو به باده، ای سرا از کی نرو به باده، ما پنداریم خدای اربابه، ما پنداریم خوده اربابه. رمضان یا رب یا رب رمضان، السلام علیک ماه رمضان. ننه، بگین کش‌کش می‌کنی، خاله کش‌کش می‌کنی، بگین. چی بگم ننه؟ بگین حالا خاله چرا کش‌کش می‌کنی، طبقا چینی کشمش می‌کنی. حالا خاله چرا کش کش می‌کنی؟ تو بگو چینی پر کشمش می‌کنی. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. یا ثواب یا جواب. یا سگ پدر یا کوزی او. بیا، او نرزن نرزی که ما تل میشه. السلام علیکم. سلام علیکم، مانده نباشی مولا. جان جوره، خیریت. شکر. سلامت باشیم. ننه، چوپ کنین شما، خاطر نه نامرم. صلوات، جان شما جور. شما چوپ کنید اصلا دیگه ننه، شما دهن خو وا نکنید نمارمه. برار، ما بیامده، صدا ما بشنیدی قال‌مقالا. بله او. ما بیامده رمضونی که خاطر عنعناته. عنعناته، او. بله. مردم به روز روشه میایه. بله. چه به شو نمیایه؟ به روز روشه چی به آقا پس میاین؟ به شو بیاین. شو و ننیم خو شو نمی‌بینم. ما میفتیم به جو میفتیم که تاریکه خونه. ما می‌ترسیم. چه می‌ترسی؟ می‌ترسیم. علت ترسیدنه، مثلا علت نابینایی نیه. ننیم اگه به شو نمی‌بینم، به روز مقبول تپینک شما می‌بینم که مثل جوده. سلام و خوش به. بله. بگو. بله. ما منظامه که به کور شدن شما نیو. خب. من خو بودم، مونده هلاک از اودری آمده، شما حال قیقدا دوباره انداختین. به روز روشن حساب شما رمضانی می‌خونه. بعد خجالت کشیم، مردم به شو بدر میشه به رمضانی. برار گل خور بگردم، شما البته دو خره به ایزون بودین که شما بیامدید میگم یه من خو دارم. چره؟ من دیشب تا صبح اودری می‌کردم. اودری؟ آه. و دیشب ننم هم تا به نصف شب نون پخته می‌کردن دیگه. این دلیل به جو دلیل. درسته ننه؟ نه. نه. والا بابا جان، همین بسیاری بابا که بابا برای کار خود، که ما که خود شما خود نکرده، پیرکشتگی نداره، درسته؟ راست میگه دیگه برار من. یعنی رمضانی شما بودن خوشوقت میشین؟ بله. شما سلامت داشته باشه. اسلام. آنه برو. بله. به واسه زندگی خو 50 روپیه دار، می‌فهمین. آنه 40 روپیه شما، این 10 روپیه من که دختر خلا با شب بستم. زنده باشین. بعد دیگه ننه که ما داخل به دست ننه بچی. نه دیگه ننه، دایه دخل دایه. راست میگم. 20 یا بزر به زیر کلا کو داشت. مدام همین میگم، برود به در نشه. چشم. زنده باش. ما با تشکر از شما. تشکر بابا. بله، بله، می‌تونید. بیا، بیا. ها باشا. اینجوری سرکنک نکن، وخی درو کنه، چون هنوز زدم درو کرده میشه. وخی. بابا، صبح اینا کی درو کرده؟ ما و بابا درو کردیم. خب پرنگ تو بابا شدی. نکنین جنجال، وخی تو به گونیا جا کو، وخی. راست میگی. زنو هم علف درو کرده میشه بابا. گنده شدم. بیا بابا، بیا. بیا لالا، بیا. ننه بیا. ننه شما چوپ کنین، دیگه گپ نزنین ننه. بله، بله، بله. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان گفتیم تا مونده شدیم. رمضان گفتیم تا مونده شدیم. زیر صابات شما پوده شدیم. زیر صابات شما پوده شدیم. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان با، بابا گو. آه. الله خاله تو گم گم بکودی. الله خاله تو گم گم بکودی. طبقای چی دیر گندو بکودی، طبقای چی دیر گندو بکودی. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. یا ثواب، یا جواب، یا سگ پدر، یا کوزیه. یار لالا نیه، مر به یاد قدیم انداختی. نه بابا. به خدا همیته خو رفتم به مین گپا شما. یک دفعه دگم بخون که من همیته کوچ شدم به کار. یاد ما یاد قدیم آما که همی عنعنات شما یله نکردین. بلبلک شیشته سر شاخی نبات. بلبلک شیشته سر شاخی نبات. گریه می‌کنه حذری بیار. گریه می‌کنه حذری بیار. رمضان یا رب، یا رب رمضان. السلام علیک ماه رمضان. آنه. خیر بینی برار، خیر بینی. زنده باشی. برار، من کجا هستی؟ ما اقل خو اباق بالا سیاه پی زیر بیدا پلی کربا لنبیده. چرا به روز به رمزونی بلند شد؟ خاطر برار جون، ننه شوکورم، بفهمیدی؟ خاله جان. آه، ننه منم، ننه مدیری، ننه خاص مه، یعنی زن پیار من. بچه مرا دیگه گپار یله کو. وخی برو به خونه، برو. خاطر پول پیش منی، سی کو. برو به خونه، برو یک 2 من برنج. برای مادر خو بگو به تر خلیطه کنه، برای از اینا بده خودی یک چهار تا نون خونه. وخی، وخی که یاد ما قدیم آما. وخی. بابا، بگیم یک بشکه ماسی هم بدن بزی. برو، بشکه ماسی هم مادر خوب است، بده برای از اینا. برو. 20 پیاله برنج که گفتی پیاز شما نه. نه، بچه منه. چه شماره؟ سی کو، از اون برنجا صدری اولی و ماش زده بگو بر اینا بده. ماش زده؟ آه، ماش زده. برار جان، گفتن 2 من ماش زده. آه. برنجا صدری اولی، برو. برو. زنده باشین، سلامت باشین. خدا شما سلامت داشته باشه. تشکر. خیر بینین، دعا بکنین ماما جان. خیر بینین. زنده باشه، خیر بینین شما. خیر بینین، خدا زیر رمزونی خو. بله، مرا خیر بینین. سلامت باش. تشکر. بیایی. بابا، اون خودی بچه مبره مثل میدم و داس شما ببره. خوبه. کجی؟ با خود خور به کوچی حسن چپ نزنی و بیا که علفار درو کنی. او به هر وقت پشت گوشا خود دیدی مرم می‌بینی. بشنویم بابا چی میگه. وقت میایه بابا، جنجال نکن خود برار خو. میایه. خیر بینن اینا. همی عنعنات قدیم است که تازه دارن. فهمیدی؟ آه بابا. همی که اینا خوندن، ما به یاد 15 20 سال پیش آمد. شما هم بابا وقت جوانی‌ها خو میرفتین به رمزونی؟ بیشتر نمیرفتم بابا. آه، وقت که بود، اگه این بچه‌ها جمع میشدیم، همگی شو 10 15 تا جمع میشدیم، میرفتیم دم همین سرا همسایا. خب وقتی بود. حال کم. الان وقت شما جوانایی که شما باید این کارو بکنین. این عنعنات از یاد شما دیگه نره.